Благословен Бог наш, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе. Царю Небесный, Утешителю, Душе истины, Иже везде сый и вся исполняяй, Сокровище благих и жизни Подателю, прииди и вселися в ны, и очисти ны от всякия скверны, спаси, Блаже, души наша. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троице, помилуй нас; Господи, очисти грехи наша; Владыко, прости беззакония наша; Святый, посети и исцели немощи наша, имене Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Отче наш, Иже еси на небесех, да святится имя Твое, да приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги наша, якоже и мы оставляем должником нашим, и не введи нас во искушение, но избави нас от лукаваго. Яко Твое есть царство, и сила, и слава Отца, и Сына, и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Приидите, поклонимся Цареви нашему Богу. Приидите, поклонимся и припадем Христу, Цареви нашему Богу. Приидите, поклонимся и припадем Самому Христу, Цареви и Богу нашему. Коль возлюбленна селения Твоя, Господи сил! Желает и скончавается душа моя во дворы Господни. Сердце мое и плоть моя возрадовастася о Бозе живе. Ибо птица обрете себе храмину, и горлица гнездо себе, идеже положит птенцы своя, олтари Твоя, Господи сил, Царю мой и Боже мой. Блажени живущии в дому Твоем, в веки веков восхвалят Тя. Блажен муж, емуже есть заступление у Тебе, восхождения в сердце своем положи, во юдоль плачевную, в место, еже положи, ибо благословение даст законополагаяй. Пойдут от силы в силу, явится Бог богов в Сионе. Господи Боже сил, услыши молитву мою, внуши, Боже Иаковль. Защитниче наш, виждь, Боже, и призри на лице христа Твоего. Яко лучше день един во дворех Твоих паче тысящ; изволих приметатися в дому Бога моего паче, неже жити ми в селениих грешничих. Яко милость и истину любит Господь, Бог благодать и славу даст. Господь не лишит благих ходящих незлобием. Господи Боже сил, блажен человек, уповаяй на Тя. Благоволил еси, Господи, землю Твою, возвратил еси плен Иаковль, оставил еси беззакония людей Твоих, покрыл еси вся грехи их. Укротил еси весь гнев Твой, возвратился еси от гнева ярости Твоея. Возврати нас, Боже спасений наших, и отврати ярость Твою от нас. Еда во веки прогневаешися на ны, или простреши гнев Твой от рода в род? Боже, Ты обращься оживиши ны, и людие Твои возвеселятся о Тебе. Яви нам, Господи, милость Твою и спасение Твое даждь нам. Услышу, что речет о мне Господь Бог, яко речет мир на люди Своя, и на преподобныя Своя, и на обращающия сердца к Нему. Обаче близ боящихся Его спасение Его, вселити славу в землю нашу. Милость и истина сретостеся, правда и мир облобызастася. Истина от земли возсия, и правда с небесе приниче. Ибо Господь даст благость, и земля наша даст плод свой. Правда пред Ним предъидет и положит в путь стопы своя. Приклони, Господи, ухо Твое, услыши мя, яко нищ и убог есмь аз. Сохрани душу мою, яко преподобен есмь. Спаси раба Твоего, Боже мой, уповающаго на Тя. Помилуй мя, Господи, яко к Тебе воззову весь день. Возвесели душу раба Твоего, яко к Тебе взях душу мою. Яко Ты, Господи, благ и кроток и многомилостив всем призывающим Тя. Внуши, Господи, молитву мою и вонми гласу моления моего. В день скорби моея воззвах к Тебе, яко услышал мя еси. Несть подобен Тебе в бозех, Господи, и несть по делом Твоим. Вси языцы, елики сотворил еси, приидут и поклонятся пред Тобою, Господи, и прославят имя Твое. Яко велий еси Ты и творяй чудеса, Ты еси Бог един. Настави мя, Господи, на путь Твой, и пойду во истине Твоей. Да возвеселится сердце мое боятися имене Твоего. Исповемся Тебе, Господи Боже мой, всем сердцем моим и прославлю имя Твое в век, яко милость Твоя велия на мне, избавил еси душу мою от ада преисподнейшаго. Боже, законопреступницы восташа на мя, и сонм державных взыскаша душу мою, не предложиша Тебе пред собою. И Ты, Господи Боже мой, щедрый и милостивый, долготерпеливый и многомилостивый и истинный, призри на мя и помилуй мя, даждь державу Твою отроку Твоему и спаси сына рабы Твоея. Сотвори со мною знамение во благо, и да видят ненавидящии мя и постыдятся, яко Ты, Господи, помогл ми и утешил мя еси. Сотвори со мною знамение во благо, и да видят ненавидящии мя и постыдятся, яко Ты, Господи, помогл ми и утешил мя еси. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Иже в 9-й час нас ради плотию смерть вкусивый, умертви плоти нашея мудрование, Христе Боже, и спаси нас. Иже в 9-й час нас ради плотию смерть вкусивый, умертви плоти нашея мудрование, Христе Боже, и спаси нас. Да приближится молитва моя пред Тя, Господи, по словеси Твоему вразуми мя. Иже в 9-й час нас ради плотию смерть вкусивый, умертви плоти нашея мудрование, Христе Боже, и спаси нас. Да внидет прошение мое пред Тя, Господи, по словеси Твоему избави мя. Иже в девятый час нас ради плотию смерть вкусивый, умертви плоти нашея мудрование, Христе Боже, и спаси нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. И ныне и присно и во веки веков. Аминь. Иже нас ради рождейся от Девы, распятие претерпев, Благий, испровергий смертию смерть, и воскресение явлей, яко Бог, не презри, яже создал еси рукою Твоею. Яви человеколюбие Твое, Милостиве, приими рождшую Тя Богородицу, молящуюся за ны, и спаси, Спасе наш, люди отчаянныя. Не предаждь нас до конца имене Твоего ради, и не разори завета Твоего, и не отстави милости Твоея от нас, Авраама ради, возлюбленнаго от Тебе, и за Исаака, раба Твоего, Израиля, святаго Твоего. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троице, помилуй нас. Господи, очисти грехи наша. Владыко, прости беззакония наша. Святый, посети и исцели немощи наша, имене Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Отче наш, Иже еси на небесех, да святится имя Твое, да приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги наша, якоже и мы оставляем должником нашим. И не введи нас во искушение, но избави нас от лукаваго. Яко Твое есть Царство, и сила, и слава, Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Видя разбойник Начальника жизни на кресте висяща, глаголаше: аще не бы Бог был воплощся, Иже с нами распныйся, не бы солнце лучи своя потаило, ниже бы земля трепещущи тряслася. Но вся терпяй, помяни мя, Господи, во Царствии Твоем. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Посреде двою разбойнику мерило праведное обретеся крест Твой: овому убо низводиму во ад тяготою хуления, другому же легчащуся от прегрешений к познанию богословия, Христе Боже, слава Тебе. И ныне и присно и во веки веков. Аминь. Агнца и Пастыря, Спаса мира на кресте зрящи, Рождшая Тя глаголаше слезящи: мир убо радуется, приемля избавление, утроба же Моя горит, зрящи Твое распятие, еже за всех терпиши, Сыне и Боже Мой. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Иже на всякое время и на всякий час, на небеси и на земли покланяемый и славимый, Христе Боже, долготерпеливе, многомилостиве, многоблагоутробне, Иже праведныя любяй и грешныя милуяй, Иже вся зовый ко спасению обещания ради будущих благ, Сам, Господи, приими наша в час сей молитвы, и исправи живот наш к заповедем Твоим, души наша освяти, телеса очисти, помышления исправи, мысли очисти, и избави нас от всякия скорби, зол и болезней, огради нас святыми Твоими Ангелы, да ополчением их соблюдаеми и наставляеми, достигнем в соединение веры и в разум неприступныя Твоея славы, яко благословен еси во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу, Тя величаем. Именем Господним, высокопреосвященнейший Владыко, благослови. Боже, ущедри ны, благослови ны, просвети лице Твое на ны и помилуй ны. Аминь. Господи, Владыко живота моего, дух праздности, уныния, любоначалия и празднословия не даждь ми. Дух же целомудрия, смиренномудрия, терпения и любве даруй ми, рабу Твоему. Ей, Господи, Царю, даруй ми зрети моя прегрешения и не осуждати брата моего, яко благословен еси во веки веков. Аминь. Владыко Господи Иисусе Христе, Боже наш, долготерпевый о наших согрешениих и даже до нынешняго часа приведый нас, в оньже, на животворящем древе вися, благоразумному разбойнику иже в рай путесотворил еси вход и смертию смерть разрушил еси, очисти нас, грешных и недостойных раб Твоих, согрешихом бо и беззаконновахом, и несмы достойни возвести очеса наша и воззрети на высоту небесную, зане оставихом путь правды Твоея и ходихом в волях сердец наших. Но молим Твою безмерную благость: пощади нас, Господи, по множеству милости Твоея, и спаси нас имене Твоего ради святаго, яко исчезоша в суете дние наши. Изми нас из руки сопротивнаго, остави нам грехи наша, умертви плотское наше мудрование, да, ветхаго отложивше человека, в новаго облецемся и Тебе поживем, нашему Владыце и Благодетелю, и тако Твоим последующе повелением, в вечный покой достигнем, идеже есть всех веселящихся жилище. Ты бо еси воистинну истинное веселие и радость любящим Тя, Христе Боже наш, и Тебе славу возсылаем, со Безначальным Твоим Отцем, и Пресвятым и Благим и Животворящим Твоим Духом, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Во Царствии Твоем помяни нас, Господи, егда приидеши во Царствии Твоем. Блажени нищии духом, яко тех есть Царство Небесное. Помяни нас, Господи, егда приидеши во Царствии Твоем. Блажени плачущии, яко тии утешатся. Помяни нас, Господи, егда приидеши во Царствии Твоем. Блажени кротции, яко тии наследят землю. Помяни нас, Господи, егда приидеши во Царствии Твоем. Блажени алчущии и жаждущии правды, яко тии насытятся. Помяни нас, Господи, егда приидеши во Царствии Твоем. Блажени милостивии, яко тии помиловани будут. Помяни нас, Господи, егда приидеши во Царствии Твоем. Блажени чистии сердцем, яко тии Бога узрят. Помяни нас, Господи, егда приидеши во Царствии Твоем. Блажени миротворцы, яко тии сынове Божии нарекутся. Помяни нас, Господи, егда приидеши во Царствии Твоем. Блажени изгнани правды ради, яко тех есть Царство Небесное. Помяни нас, Господи, егда приидеши во Царствии Твоем. Блажени есте, егда поносят вам, и ижденут, и рекут всяк зол глагол на вы лжуще, Мене ради. Помяни нас, Господи, егда приидеши во Царствии Твоем. Радуйтеся и веселитеся, яко мзда ваша многа на небесех. Помяни нас, Господи, егда приидеши во Царствии Твоем. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Помяни нас, Господи, егда приидеши во Царствии Твоем. Помяни нас, Господи, егда приидеши во Царствии Твоем. Помяни нас, Владыко, егда приидеши во Царствии Твоем. Помяни нас, Святый, егда приидеши во Царствии Твоем. Лик небесный поет Тя и глаголет: «Свят, Свят, Свят Господь Саваоф, исполнь небо и земля славы Твоея». Приступите к Нему и просветитеся, лица ваша не постыдятся. Лик небесный поет Тя и глаголет: «Свят, Свят, Свят Господь Саваоф, исполнь небо и земля славы Твоея». Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Лик святых Ангел и Архангел со всеми небесными силами поет Тя и глаголет: «Свят, Свят, Свят Господь Саваоф, исполнь небо и земля славы Твоея». И ныне и присно и во веки веков. Аминь. Верую во единаго Бога Отца, Вседержителя, Творца неба и земли, видимым же всем и невидимым. И во единаго Господа Иисуса Христа, Сына Божия, Единороднаго, Иже от Отца рожденнаго прежде всех век, Света от Света, Бога истинна от Бога истинна, рожденна, несотворенна, единосущна Отцу, Имже вся быша, нас ради человек и нашего ради спасения сшедшаго с небес, и воплотившагося от Духа Свята и Марии Девы, и вочеловечшася, распятаго же за ны при Понтийстем Пилате, страдавша и погребенна, и воскресшаго в третий день по Писаниям, восшедшаго на небеса и седящаго одесную Отца, и паки грядущаго со славою судити живым и мертвым, Егоже Царствию не будет конца. И в Духа Святаго, Господа, Животворящаго, Иже от Отца исходящаго, Иже со Отцем и Сыном споклоняема и сславима, глаголавшаго пророки. Во едину святую, соборную и апостольскую Церковь. Исповедую едино крещение во оставление грехов, чаю воскресения мертвых и жизни будущаго века. Аминь. Ослаби, остави, прости, Боже, прегрешения наша, вольная и невольная, яже в слове и в деле, яже в ведении и неведении, яже во дни и в нощи, яже в уме и помышлении, вся нам прости, яко благ и Человеколюбец. Отче наш, Иже еси на небесех, да святится имя Твое, да приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги наша, якоже и мы оставляем должником нашим, и не введи нас во искушение, но избави нас от лукаваго. Яко Твое есть Царство и сила и слава Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков. Аминь. На горе преобразился еси, и якоже вмещаху ученицы Твои, славу Твою, Христе Боже, видеша, да егда Тя узрят распинаема, страдание убо уразумеют вольное, мирови же проповедят, яко Ты еси воистину Отчее сияние. Вознесыйся на Крест волею, тезоименитому Твоему новому жительству щедроты Твоя даруй, Христе Боже, возвесели нас силою Твоею, победы дая нам на супостаты, пособие имущим Твое, оружие мира, непобедимую победу. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Со святыми упокой, Христе, души раб Твоих, идеже несть болезнь, ни печаль, ни воздыхание, но жизнь бесконечная. И ныне и присно и во веки веков. Аминь. Предстательство христиан непостыдное, ходатайство ко Творцу непреложное, не презри грешных молений гласы, но предвари, яко Благая, на помощь нас, верно зовущих Ти: ускори на молитву и потщися на умоление, предстательствующи присно, Богородице, чтущих Тя. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. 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 Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем. Именем Господним, Высокопреосвященнейший Владыко, благослови. Боже, ущедри ны, благослови ны, просвети лице Твое на ны и помилуй ны. Аминь. Господи, Владыко живота моего, дух праздности, уныния, любоначалия и празднословия не даждь ми. Дух же целомудрия, смиренномудрия, терпения и любве даруй ми, рабу Твоему. Ей, Господи, Царю, даруй ми зрети моя прегрешения и не осуждати брата моего, яко благословен еси во веки веков. Аминь. Боже, очисти мя грешнаго. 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 Боже, очисти мя грешнаго и помилуй мя. Господи, Владыко живота моего, дух праздности, уныния, любоначалия, празднословия не даждь ми. Дух же целомудрия, смиренномудрия, терпения, любве даруй ми, рабу Твоему. Ей, Господи, Царю, даруй ми зрети моя прегрешения и не осуждати брата моего, яко благословен еси во веки веков. Аминь. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троице, помилуй нас. Господи, очисти грехи наша. Владыко, прости беззакония наша. Святый, посети и исцели немощи наша, имене Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Отче наш, Иже еси на небесех, да святится имя Твое, да приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги наша, якоже и мы оставляем должником нашим, и не введи нас во искушение, но избави нас от лукаваго. Яко Твое есть Царство и сила и слава Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Всесвятая Троице, единосущная Державо, нераздельное Царство, всех благих вина, благоволи же о мне грешнем, утверди, вразуми сердце мое, всю мою отыми скверну, просвети мою мысль, да выну славлю, пою и покланяюся, и глаголю: Един Свят, Един Господь, Иисус Христос, во славу Бога Отца. Аминь. Премудрость. Достойно есть яко воистину блажити Тя, Богородицу, присноблаженную и пренепорочную и Матерь Бога нашего. Пресвятая Богородице, спаси нас. Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем. Слава Тебе, Христе Боже, упование наше, слава Тебе. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Высокопреосвященнейший Владыко, благослови. Христос, истинный Бог наш, молитвами Пречистыя Своея Матере, святых апостол, преподобных и богоносных отец наших, силою честнаго животворящаго Креста Твоего, святых равноапостольных Мефодия, Кирилла, учителей словенских, святых праведных богоотец Иоакима и Анны и всех святых, спасет нас, яко благ и человеколюбец. Аминь. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Благословено Царство Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Приидите, поклонимся Цареви нашему Богу. Приидите, поклонимся и припадем Христу, Цареви нашему Богу. Приидите, поклонимся и припадем Самому Христу, Цареви и Богу нашему. Благослови, душе моя, Господа. Господи Боже мой, возвеличился еси зело, во исповедание и велелепоту облеклся еси. Одеяйся светом, яко ризою, простираяй небо, яко кожу, покрываяй водами превыспренняя Своя, полагаяй облаки на восхождение Свое, ходяй на крилу ветреню, творяй ангелы Своя духи и слуги Своя пламень огненный, основаяй землю на тверди ея, не преклонится в век века. Бездна, яко риза, одеяние ея, на горах станут воды, от запрещения Твоего побегнут, от гласа грома Твоего убоятся. Восходят горы, нисходят поля в место, еже основал еси им. Предел положил еси, егоже не прейдут, ниже обратятся покрыти землю. Посылаяй источники в дебрех, посреде гор пройдут воды. Напаяют вся звери сельныя, ждут онагри в жажду свою. На тых птицы небесныя привитают, от среды камения дадят глас. Напаяяй горы превыспренних Своих, от плода дел Твоих насытится земля. Прозябаяй траву скотом и злак на службу человеком, извести хлеб от земли. Вино веселит сердце человека, умастити лице елеем, и хлеб сердце человека укрепит. Насытятся древа польская, кедри ливанстии, ихже еси насадил. Тамо птицы вогнездятся, еродиево жилище предводительствует ими. Горы высокия еленем, камень прибежище заяцем. Сотворил есть луну во времена, солнце позна запад свой. Положил еси тьму, и бысть нощь, в нейже пройдут вси зверие дубравнии. Скимни рыкающии восхитити и взыскати от Бога пищу себе. Возсия солнце, собрашася, и в ложах своих лягут. Изыдет человек на дело свое, на делание свое до вечера. Яко возвеличишася дела Твоя, Господи, вся премудростию сотворил еси, исполнися земля твари Твоея. Сие море великое и пространное, тамо гади, ихже несть числа, животная малая с великими. Тамо корабли преплавают, змий сей, егоже создал еси ругатися ему. Вся к Тебе чают, дати пищу им во благо время. Давшу Тебе им, соберут, отверзшу Тебе руку, всяческая исполнятся благости. Отвращшу же Тебе лице, возмятутся, отымеши дух их, и исчезнут, и в персть свою возвратятся. Послеши Духа Твоего, созиждутся, обновиши лице земли. Буди слава Господня во веки, возвеселится Господь о делех Своих, призираяй на землю, творяй ю трястися, прикасаяйся горам, и дымятся. Воспою Господеви в животе моем, пою Богу моему, дондеже есмь. Да усладится Ему беседа моя, аз же возвеселюся о Господе. Да исчезнут грешницы от земли и беззаконницы, якоже не быти им. Благослови, душе моя, Господа. Солнце позна запад свой. Положил еси тьму, и бысть нощь. Яко возвеличишася дела Твоя, Господи, вся премудростию сотворил еси. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Миром Господу помолимся. Господи, помилуй. О свышнем мире и спасении душ наших Господу помолимся. Господи, помилуй. О мире всего мира, благостоянии святых Божиих церквей и соединении всех Господу помолимся. Господи, помилуй. О святем храме сем и с верою, благоговением и страхом Божиим входящих в онь Господу помолимся. Господи, помилуй. О господине и отце нашем Блаженнейшем митрополите Онуфрии, и господине нашем Высокопреосвященнейшем митрополите Феодоре, честнем пресвитерстве, во Христе диаконстве, всем причте и людех Господу помолимся. Господи, помилуй. О богохранимей стране нашей, властех и воинстве ея Господу помолимся. Господи, помилуй. О граде сем и о святем храме, всяком граде, стране и верою живущих в них Господу помолимся. Господи, помилуй. О благорастворении воздухов, о изобилии плодов земных и временех мирных Господу помолимся. Господи, помилуй. О плавающих, путешествующих, недугующих, страждущих, плененных и о спасении их Господу помолимся. Господи, помилуй. О избавитися нам от всякия скорби, гнева и нужды Господу помолимся. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй и сохрани нас, Боже, Твоею благодатию. Господи, помилуй. Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славную Владычицу нашу Богородицу и Приснодеву Марию со всеми святыми помянувше, сами себе и друг друга, и весь живот наш Христу Богу предадим. Тебе, Господи. Яко подобает Тебе всякая слава, честь и поклонение, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Ко Господу, внегда скорбети ми, воззвах, и услыша мя. Господи, избави душу мою от устен неправедных, языка льстива. Что дастся тебе, или что приложится тебе к языку льстиву? Стрелы сильнаго изощрены, со угльми пустынными. Увы мне, яко пришельствие мое продолжися, вселихся с селении Кидарскими. Много пришельствова душа моя, с ненавидящими мира бех мирен, егда глаголах им, боряху мя туне. Возведох очи мои в горы, отнюдуже приидет помощь моя. Помощь моя от Господа, сотворшего небо и землю. Не даждь во смятение ноги твоея, ниже воздремлет храняй тя. Се, не воздремлет, ниже уснет храняй Израиля. Господь сохранит тя, Господь покров твой на руку десную твою. Во дни солнце не ожжет тебе, ниже луна нощию. Господь сохранит тя от всякого зла, сохранит душу твою Господь. Господь сохранит вхождение твое и исхождение твое отныне и до века. Возвеселихся о рекших мне: в дом Господень пойдем. Стояще бяху ноги наша во дворех твоих, Иерусалиме. Иерусалим, зиждемый яко град, емуже причастие его вкупе. Тамо бо взыдоша колена. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. И ныне и присно и во веки веков. Аминь. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Паки, паки, миром Господу помолимся. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоею благодатию. Господи, помилуй. Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славную Владычицу нашу Богородицу и Приснодеву Марию со всеми святыми помянувше, сами себе и друг друга, и весь живот наш Христу Богу предадим. Тебе, Господи. Яко Твоя держава, и Твое царство, и сила, и слава, Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Надеющиися на Господа, яко гора Сион, не подвижится в век живый во Иерусалиме. Горы окрест его, и Господь окрест людей Своих отныне и до века. Яко не оставит Господь жезла грешных на жребий праведных, яко да не прострут праведнии в беззакония рук своих. Ублажи, Господи, благия и правыя сердцем. Уклоняющияся же в развращения отведет Господь с делающими беззаконие, мир на Израиля. Внегда возвратити Господу плен Сионь, быхом яко утешени. Тогда исполнишася радости уста наша, и язык наш веселия, тогда рекут во языцех: возвеличил есть Господь сотворити с ними. Возвеличил есть Господь сотворити с нами, быхом веселящеся. Возврати, Господи, пленение наше, яко потоки югом. Сеющии слезами радостию пожнут. Ходящии хождаху и плакахуся, метающе семена своя, грядуще же приидут радостию, вземлюще рукояти своя. Аще не Господь созиждет дом, всуе трудишася зиждущии. Аще не Господь сохранит град, всуе бде стрегий. Всуе вам есть утреневати, востанете по седении, ядущии хлеб болезни, егда даст возлюбленным Своим сон. Се, достояние Господне. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. И ныне и присно и во веки веков. Аминь. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Паки, паки, миром Господу помолимся. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй и сохрани нас, Боже, Твоею благодатию. Господи, помилуй. Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славную Владычицу нашу Богородицу и Приснодеву Марию со всеми святыми помянувше, сами себе и друг друга, и весь живот наш Христу Богу предадим. Тебе, Господи. Яко благ и человеколюбец Бог еси, и Тебе славу возсылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Из глубины воззвах к Тебе, Господи, Господи, услыши глас мой. Да будут уши Твои внемлюще гласу моления моего. Аще беззакония назриши, Господи, Господи, кто постоит? Яко у Тебе очищение есть. Имене ради Твоего потерпех Тя, Господи, потерпе душа моя в слово Твое, упова душа моя на Господа. От стражи утренния до нощи, от стражи утренния да уповает Израиль на Господа. Яко у Господа милость, и многое у Него избавление, и Той избавит Израиля от всех беззаконий его. Господи, не вознесеся сердце мое, ниже вознесостеся очи мои, ниже ходих в великих, ниже в дивных паче мене. Аще не смиреномудрствовах, но вознесох душу мою, яко отдоеное на матерь свою, тако воздаси на душу мою. Да уповает Израиль на Господа отныне и до века. Помяни, Господи, Давида и всю кротость его, яко клятся Господеви, обещася Богу Иаковлю: аще вниду в селение дому моего или взыду на одр постели моея, аще дам сон очима моима и веждома моима дремание, и покой скраниама моима, дондеже обрящу место Господеви, селение Богу Иаковлю. Се слышахом я во Евфрафе, обретохом я в полях дубравы. Внидем в селения Его, поклонимся на место, идеже стоясте нозе Его. Воскресни, Господи, в покой Твой, Ты и кивот святыни Твоея. Священницы Твои облекутся правдою, и преподобнии Твои возрадуются. Давида ради раба Твоего не отврати лица помазаннаго Твоего. Клятся Господь Давиду истиною, и не отвержется ея: от плода чрева твоего посажду на престоле твоем. Аще сохранят сынове твои завет Мой и свидения Моя сия, имже научу я, и сынове их до века сядут на престоле твоем. Яко избра Господь Сиона, изволи и в жилище Себе. Сей Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. И ныне и присно и во веки веков. Аминь. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Паки и паки миром Господу помолимся. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй и сохрани нас, Боже, Твоею благодатию. Господи, помилуй. Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славную Владычицу нашу Богородицу и Приснодеву Марию со всеми святыми помянувше, сами себе и друг друга, и весь живот наш Христу Богу предадим. Яви, Господи. Яко Ты еси Бог наш, Бог миловати и спасати, и Тебе славу возсылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Господи, возвах Тебе, услыши меня, услыши меня, Господи, Господи, возвах Тебе, услыши меня, вон и глас умоления моего, Нехтавус ватемик тебе услышим, ня Господи, да исправится молитва моя, яко кадило пред Тобою, воздаяние руку моею, жертва вечерняя услышим, ня Господи. Изведи из темницы душу мою, исповедатися имени Твоему. Душеполезную совершивше Четыредесятницу, и святую седмицу страсти Твоея просим видети, Человеколюбче, еже прославити в ней величия Твоя и неизреченное нас ради смотрение Твое, единомудренно воспевающе: Господи, слава Тебе. Мене ждут праведницы, дондеже воздаси мне. Душеполезную совершивше Четыредесятницу, и святую седмицу страсти Твоея просим видети, Человеколюбче, еже прославити в ней величия Твоя и неизреченное нас ради смотрение Твое, единомудренно воспевающе: Господи, слава Тебе. Из глубины воззвах к Тебе, Господи, Господи, услыши глас мой. Мученицы Господни, молите Бога нашего и испросите душам нашим множество щедрот и очищение многих прегрешений, молимся. Да будут уши Твои внемлюще гласу моления моего. Господи, Лазарев хотя гроб видети, волею хотяй во гроб вселитися, вопрошал еси: где положисте его? Уведев же, еже не неведал еси, и возглашал, егоже любил еси: Лазаре, гряди вон. И послуша бездыханный дыхание дающему ему. Тебе, Спаса душам нашим. Аще беззакония назриши, Господи, Господи, кто постоит? Яко у Тебе очищение есть. Господи, Лазарев хотя гроб видети, волею хотяй во гроб вселитися, вопрошал еси: где положисте его? Уведев же, еже не неведал еси, и возглашал, егоже любил еси: Лазаре, гряди вон. И послуша бездыханный дыхание дающего ему, Тебе, Спаса душам нашим. Имене ради Твоего потерпех Тя, Господи, потерпе душа моя в слово Твое, упова душа моя на Господа. Господи, на гроб четверодневного пришел еси Лазаря, и над гробом слезы пролияв, мертвеца четверодневного восставил еси, класе живота. Темже смерть связана бысть гласом, пелены разрешишася руками, тогда радости исполнися множество ученик, и едино у всех служашеся согласие: благословен еси, Спасе, помилуй нас. От стражи утренния до нощи, от стражи утренния да уповает Израиль на Господа. Господи, на гроб четверодневного пришел еси Лазаря, и над гробом слезы пролияв, мертвеца четверодневного восставил еси, класе живота. Темже смерть связана бысть гласом, пелены разрешишася руками, тогда радости исполнися множество ученик, и едино у всех служашеся согласие: благословен еси, Спасе, помилуй нас. Яко у Господа милость, и многое у Него избавление, Той избавит Израиля от всех беззаконий его. Господи, глас Твой разреши адово царствие, и слово власти Твоея восстави из гроба четверодневного, и бысть Лазарь пакибытия проображение спасительное. Вся возможна Тебе, Владыко, всех Царю, даруй рабом Твоим очищение и велию милость. Яко у Господа милость, и многое у Него избавление, Той избавит Израиля от всех беззаконий его. Господи, глас Твой разреши адово царствие, и слово власти Твоея восстави из гроба четверодневного, и бысть Лазарь пакибытия проображение спасительное. Вся возможна Тебе, Владыко, всех Царю, даруй рабом Твоим очищение и велию милость. Хвалите Господа, вси языцы, похвалите Его, вси людие. Господи, уверити хотя учеником Твоим из мертвых Твое воскресение, на гроб Лазарев пришел еси, и возгласившу Ти сего, ад пленися и отпусти четверодневна, вопиюща Тебе: благословенный Господи, слава Тебе. Яко утвердися милость Его на нас, истина Господня пребывает во век. Господи, поем ученики Твоя, в Вифанию пришел еси, да восставиши Лазаря, прослезився над ним законом естества человеча, яко Бог того четверодневна воздвигл еси, и вопияше Ти, Спасе: благословенный Господи, слава Тебе. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Представ гробу Лазареву, Спасе наш, и возгласив мертвого, яко от сна воскресил еси. Отрясе тление нетления манием и изыде словом связанный укройми. Вся можеши, и вся Тебе работают, Человеколюбче, вся повинуются Ти, Спасе наш, слава Тебе. И ныне и присно и во веки веков. Аминь. Душеполезную совершивше Четыредесятницу, возопием: радуйся, граде Вифание, отечество Лазарево, радуйтеся, Марфа и Мария, того сестры, заутра бо Христос приходит оживити глаголом умершего брата, Егоже глас услышав горький и несытый ад, страхом вострепетав и вельми восстенав, отпустит Лазаря, укройми обязана. Егоже чудеси собор еврейский удивився, с ваием и ветвьми Того срящут, и явятся похваляюще дети, Емуже завидят отцы: благословен грядый во имя Господне, Царь Израилев. Премудрость, прости. Святых и святая славы, бессмертного Отца Небесного, святого блаженного Иисуса Христа, пришедше на запад солнца, видевше свет вечерний, поем Отца, Сына и Святого Духа Бога, достоин еси во вся времена пить быты гласе преподобным и Сыне Божий живот даяй, тем же мертя славы. Вонмем. Мир всем. Премудрость. Вонмем. Прокимен, глас шестый: Помощь наша во имя Господа, сотворшего небо и землю. Помощь наша во имя Господа, сотворшего небо и землю, сотворшего небо и землю. Яко аще не Господь бы был в нас, да речет убо Израиль. Помощь наша во имя Господа, сотворшего небо и землю, сотворшего небо и землю. Помощь наша во имя Господа, сотворшего небо и землю. Премудрость. Бытия чтение. Вонмем. Преста Иаков завещая сыном своим, и возложив Иаков нозе свои на одр, умре и приложися к людем своим. И припад Иосиф на лице отца своего, плакася горько о нем и облобыза его. И повеле Иосиф рабом своим погребателем погребсти отца своего, и погребоша погребатели Израиля. Исполнишася ему 40 дней, тако бо исчисляются дни погребения, и плакася его Египет 70 дней. Егда же преидоша дни плача, глагола Иосиф к вельможам фараоновым, глаголя: аще обретох благодать пред вами, рцыте о мне во уши фараону, глаголюще: отец мой закля мя прежде скончания своего, глаголя: во гробе, егоже ископах себе в земли Ханаани, тамо мя погреби. Ныне убо возшед погребу отца моего и возвращуся. И рекоша фараону по словеси Иосифову. И рече фараон ко Иосифу: взыди, погреби отца твоего, якоже закля тя. И взыде Иосиф погребсти отца своего, и совзыдоша с ним вси раби фараони и старейшины дому его, и вси старейшины земли египетския, и весь дом Иосифов, и братия его, и весь дом отца его, и сродницы его, овцы же и волы оставиша в земли Гесем. И совзыдоша с ним и колесницы, и конницы, и бысть полк велик зело. И приидоша на гумно Атадово, еже есть об он пол Иордана, и рыдаша его рыданием велиим и крепким зело, И сотвори плач отцу своему 7 дней. И видеша жители земли Ханаанския плач на гумне Атадове и реша: плач велик сей есть египтяном. Сего ради наречеся имя месту тому Плач египетск, еже есть об он пол Иордана. И сотвориша ему тако сынове его, якоже заповеда им, и взяша его сынове его в землю Ханааню, и погребоша его в пещере сугубей, юже стяжа Авраам пещеру в стяжание гроба от Ефрона Хеттеанина, прямо Мамврии. И возвратися Иосиф во Египет, сам и братия его, и вси совозшедшии погребсти отца его. Видевше же братия Иосифовы, яко умре отец их, реша: да не когда воспомянет злобу нашу Иосиф, и воздаянием воздаст нам за вся злая, яже показахом ему. И пришедше ко Иосифу, рекоша: отец твой закля прежде кончины своея, глаголя: тако рцыте Иосифу: остави им неправду и грех их, яко лукавая тебе показаша, и ныне приими неправду рабов Бога отца твоего. И плакася Иосиф, глаголющим им к нему. И пришедше к нему, рекоша: се, мы тебе раби. И рече к ним Иосиф: не бойтеся, Божий бо есмь аз. Вы совещасте на мя злая, Бог же совеща о мне во благая, дабы было якоже днесь, и препиталися бы людие мнози. И рече им: не бойтеся, аз препитаю вас и домы ваша. И утеши их, и глагола им по сердцу их. И вселися Иосиф во Египте, сам и братия его, и весь дом отца его. И поживе Иосиф лет 110. И виде Иосиф Ефремли дети до третьего рода, и сынове Махира, сына Манассиина, родишася при бедрех Иосифовых. И рече Иосиф братии своей, глаголя: аз умираю, посещением же посетит вас Бог, и изведет вас от земли сея в землю, о нейже клятся Бог отцем вашим Аврааму, Исааку и Иакову. И закля Иосиф сыны Израилевы, глаголя: в посещении, имже посетит вас Бог, совознесите и кости моя отсюду с вами. И скончася Иосиф лет сый 110, и погребоша его, и положиша в раце во Египте. Вонмем. Прокимен, глас четвертый. Надеющийся на Господа, яко гора Сион, не подвижится вовек. Надеющийся на Господа, яко гора Сион, не подвижится вовек, не подвижится вовек. Яко не оставит Господь жезла грешных на жребий праведных. Надеющийся на Господа, яко гора Сион, не подвижится вовек, не подвижится вовек. Надеющийся на Господа, яко гора Сион, не подвижится вовек. Премудрость, прости. Свет Христов просвещает всех. Притчей чтение. Вонмем. Сыне, отверзай уста твоя слову Божию и суди вся здраво. Отверзай уста твоя и суди праведно, рассуждай же убога и немощна. Жену доблю кто обрящет, дражайши есть камения многоценнаго таковая. Дерзает на ню сердце мужа ея, таковая добрых корыстей не лишится. Делает бо мужу своему благая во все житие. Обретши волну и лен, сотвори благопотребное руками своими. Бысть яко корабль куплю деющий, издалеча собирает себе богатство, и востает из нощи, и даде брашна дому и дела рабыням. Узревши село, купи, от плодов же рук своих насади стяжание. Препоясавши крепко чресла своя, утвердит мышцы своя на дело. И вкуси, яко добро есть делати, и не угасает светильник ея всю нощь. Лакти своя простирает на полезная, руце же свои утверждает на вретено, и руце свои отверзает убогому, длань же простре нищу. Не печется о сущих в дому муж ея, егда где замедлит, вси бо у нея одеяни бо суть. Сугуба одеяния сотвори мужу своему, от виссона же и порфиры себе одеяния. Славен бывает во вратех муж ея, внегда аще сядет в сонмищи со старейшинами, жительми земли. Плащаницы сотвори и продаде финикианом, опоясания же хананеом. Уста своя отверзе внимательно и законно, и чин заповеда языку своему. Крепостию и лепотою облечеся, и возвеселися во дни последния. Тесны стези дому ея, брашна же леностнаго не яде. Уста своя отверзе мудро и законно. Милостыня же ея возстави чада ея, и обогатишася, и муж ея похвали ю. Многи дщери стяжаша богатство, многи сотвориша силу. Ты же предуспела и превознеслася еси над всеми. Ложнаго угождения и суетныя доброты женския несть в тебе, жена бо разумная благословенна, и страх же Господень сия да хвалит. Дадите ей от плодов устен ея, и да хвалим будет во вратех муж ея. Да исправит тя молитва моя, яко кадыло пред тобою воздеяние руку моею, жертва вечерняя. Да исправит тя молитва моя, яко кадыло пред тобою воздеяние руку моею, жертва вечерняя. Господи, воззвах Тебе, услыши, услыши меня, вон глазу моления моего, внегда возвати ми к Тебе. Да исправит тя молитва моя, яко кадыло пред Тобою воздеяние руку моею, жертва вечерняя. Положи, Господи, хранение устом моим и дверь Да исправит ся молитва моя, яко кадило пред Тобою. Воздеяние руку моею, жертва вечерняя. Не уклони сердце мое в словеса лукавствия, не общевати вины о грехах, не общевати вины о грехах. Да исправит ся молитва моя, яко кадило пред Тобою. Воздеяние руку моею, жертва вечерняя. Да исправит ся молитва моя, яко кадило пред Тобою. Воздеяние руку моею, жертва вечерняя. Господи и Владыко живота моего, дух праздности, уныния, любоначалия, празднословия не даждь ми. Дух же целомудрия, смиренномудрия, терпения, любве даруй ми, рабу Твоему. Ей, Господи Царю, даруй ми зрети моя прегрешения и не осуждати брата моего, яко благословен еси во веки веков. Аминь. Рцем вси от всея души, от всего помышления нашего рцем. Господи, помилуй. Господи Вседержителю, Боже отец наших, молим Ти ся, услыши и помилуй. Господи, помилуй. Помилуй нас, Боже, по велицей милости Твоей, молим Ти ся, услыши и помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Еще молимся о великом господине, отце нашем, блаженнейшем митрополите Онуфрии, господине нашем, высокопреосвященнейшем митрополите Феодоре и честнем пресвитерстве, во Христе диаконстве, о всем причте и людех Господу помолимся. Господи, помилуй, Господи, помилуй. О богохранимой стране нашей, властех и воинстве Господу помолимся. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Еще молимся о братиях наших, священницех, священномонасех и всем во Христе братстве нашем. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Еще молимся о блаженных, приснопамятных святейших патриарсех православных, создателех святаго храма сего и всех прежде почивших отцех и братиях, зде лежащих, повсюду православных. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Еще молимся о милости, жизни, мире, здравии, спасении, посещении, прощении и оставлении грехов рабов Божиих, братьев, сестер и прихожан святого храма сего. Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй. Еще молимся Тебе, Господу Богу нашему, еже услышатися гласом моления нашей молитвы, помиловати рабов Твоих. О здравии, долгоденствии блаженнейшего митрополита Онуфрия, предстоятеля Украинской Православной Церкви, благодатной, спасительной, о здравии высокопреосвященнейшего митрополита Феодора с его богохранимою паствою, соборное наше духовенство, соборный православный наш народ, и о здравии, долгоденствии и помощи Божией благодарных Иоанна и Марии, болящего Славика, Николая, Яника, Софийку, Любовь, Юрия, о здравии, рабу Божию Нину со сродником, исполнения прошений, ниспослание Божией помощи, милости и благодати. О здравии болящего Иоанна, Владимира, Елены, Тамары, Юрия, Николая, болящую Людмилу, болящую Ирину, болящего Мирослава, Светланки, Виктора, Серафимы. И о здравии и помощи Божией. За прощение грехов раба Божьего Владимира, протоиерея Василия, монахини Ангелины, Марии, Василия, о здравии игумении Варвары с сестрами, иеромонаха Феодосия, Тараса болящего, о здравии Ксении, Анастасии, Марии, о здравии инокини Анастасии, о здравии, долгоденствии с чадами и сродниками, о здравии и помощи Божией Василия, Магдалины, протоиерея Иоанна, Ольги с чадами и сродниками, Володимира, Виктории, Надии, протоиерея Василия, матушки Ирины, матушки Анны, учащихся Андрея, Марии, Богдана, Анастасии, учащейся Анны, Серафимы, отроков Дмитрия, Марии и всех наших детей, в школах учащихся. О здравии Павла, Виктории, Мирослава и Олены, болящую Викторию, болящего протоиерея Константина, воинов наших, Михаила, воина Владимира, воина Михаила, воина Ивана, и всех наших воинов и переселенных, и всех сущих в бедах и напастях, и на чужине трудящихся. О здравии болящей Фотинии, Сергия, Виталия, Ивана, Марии, Иванны, Сергия, Анастасии, Татьяны, Михаила, архимандрита Захарии, протоиерея Константина, именинника Валерия, Нины, именинницы матушки Ольги, Мефодия, Анатолия, Макария, протоиерея Константина, Нины и младенцев Нины, Варвары, Валентины, Валентина, Артема, Артура воина, Марии, Анны, Михаила, воина Миколая, тяжко болящей Серафимы, Михаила Ярмба, Михаила, болящего Дмитрия, Людмилы, болящей Валентины, Руслана, воина Михаила, воина Василя, Александра, Федора, Марии, Юрия, Раисы, Олены, Эммы с чадами, воинов наших, Анатолия, воина Михаила, воина Максима, воина Валентина, воина Анатолия и всех наших воинов. О здравии Виктории, Николая, Дмитрия, младенца Михаила, Василия, Власты, Степана, Марии, Мирослава, Инны, Марии, Мирай, Михаила, воинов наших, Андрея, воина Юрия, воина Александра, воина Василия, воина Ивана и всех наших воинов, Ивана, Марии, воина Михаила, отрока Дмитрия, Андрея, о здравии Марии, Анастасии, Даниила, Владислава, Дианы, Анны, Дианы, Марии, Зоряны, Виталия, Гавриила, Игоря, Марии, Наталки, и о здравии всех предстоящих, молящих, благодатью и щедротами исполнити вся прошения их. Ниспосылай людям нашим дар духовно-телесного исцеления, радость духовную, радость спасения, Дух Христов, покров Божия Матери, именинника Игоря, Игоря, рцем вси: Господи, услыши, милостивно помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Еще молимся о плодоносящих, добродеющих во святем и всечестнем храме сем, труждающихся, поющих, предстоящих людях, ожидающих от Тебе великия, богатыя милости. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Яко милостив, человеколюбец Бог еси, Тебе славу воссылаем, Отцу и Сыну и Духу Святому, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Помилуй нас, Боже, по велицей милости Твоей, молим Ти ся, услыши и помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Еще молимся о упокоении души усопших рабов Божиих, блаженнейшего Владимира, Дорофея, Николая, митрополита Николая Американского, упокоении приснопамятных схиархимандрита Иова, Марии, иеромонаха Алексия, Марии, упокоении новопреставленного Евгена, новопреставленного Федора, Юлии, Андрея, Василия, Виктора, Александра, новопреставленного Александра и Елены, Нины, Лидии, Мирослава, Варвары, новопреставленной Виктории, младенца Людмилы, Марии, Василия, Анны, приснопамятных Георгия, Тамары, Владимира, Ксении, Анастасии, Федота, Михаила, приснопамятных Василия, Нины, Алексея, Антонины, Анны, Эммы, Ивана, Марии, Марии, Василия, Ивана, Олены, Татьяны, Марии, новопреставленного архимандрита Иринея, патриарха Иринея, патриарха Илии, архимандрита Иринея, новопреставленного схиархимандрита Иоиля, Степана, новопреставленного Анатолия, новопреставленной Виктории, новопреставленной Анны и всех наших воинов, погибших на поле брани за веру и Отечество, усопшего Романа, усопшей Галины, Павла и Ольги, усопшего Владимира, Василия и Марии, Юрия, и упокоении всех поминаемых и поминаемых в сорокоусте, еже проститися им всякому прегрешению, вольному же и невольному. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, Яко да Господь Бог учинит души их, идеже праведнии упокояются. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, Милости Божия, Царства Небесного, оставления грехов их у Христа, бессмертного Царя и Бога нашего, просим. Подай, Господу помолимся. Господи, Яко Ты еси воскресение, живот и покой усопших рабов Божиих, всех поминаемых о упокоении, поминаемых в сорокоусте, и воинов, на поле брани убиенных за веру и Отечество, Христе Боже наш, и Тебе славу возсылаем со безначальным Твоим Отцем, Пресвятым, благим и животворящим Твоим Духом, ныне, присно и во веки веков. Аминь. Помолитеся, оглашеннии, Господеви. Господи, помилуй. Вернии, о оглашенных помолимся, Господь помилует их. Господи, помилуй. Огласит их словом истины. Господи, помилуй. Открыет им Евангелие правды. Господи, помилуй. Соединит Соборней и Апостольской Церкви. Господи, помилуй. Спаси, помилуй, заступи, сохрани их, Боже, Твоею благодатию. Господи, помилуй. О Оглашеннии, главы ваша Господеви приклоните. Тебе, Господи. Да и тии с нами славят пречестное и великолепое имя Твое, Отца и Сына и Святого Духа, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Елицы оглашеннии, изыдите, оглашеннии, изыдите. Елицы ко Просвещению, приступите, помолитеся, иже ко Просвещению. Господи, Вернии, о иже ко Просвещению готовящихся братиях и спасении Господу помолимся. Господи, помилуй. Яко да Господь Бог утвердит и укрепит. Господи, помилуй. Просветит их просвещением разума и благочестия. Господи, помилуй. Сподобит их во время благопотребно бани пакибытия, оставления грехов и одежди нетления. Господи, помилуй. Породит их водою и Духом. Господи, помилуй. Дарует им совершение веры. Господи, помилуй. Сопричтет их святому Своему избранному стаду. Господи, помилуй. Спаси, помилуй, заступи, сохрани их, Боже, Твоею благодатию. Господи, помилуй. Иже ко просвещению, главы ваша преклоните. Тебе, Господи. и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Елицы ко просвещению, изыдите, иже ко просвещению, изыдите, елицы оглашеннии, да никто от оглашенных. Паки и паки миром Господу помолимся. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоею благодатию. Господи, помилуй. Премудрость. Яко подобает Тебе всякая слава, честь и поклонение, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Паки, паки миром Господу помолимся. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоею благодатию. Господи, помилуй. Премудрость. Дару Христа Твоего, с Нимже благословен еси со Пресвятым, Благим и Животворящим Твоим Духом, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Ныне сылы небесные с нами вдвойне служат. Царь славы входит, Царь славы. Сыжиртуан тайная совершенно доры но сытся. Веру и любовью приступим. Верою и любовью приступим до пречестницы жизни вечной будем. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Господи, Владыко живота моего, дух праздности, уныния, любоначалия, празднословия не даждь ми. Дух же целомудрия, смиренномудрия, терпения, любви даруй ми, рабу Твоему. Ей, Господи, Царю, даруй ми зрети моя прегрешения и не осуждати брата моего, яко благословен еси во веки веков. Аминь. Исполним вечернюю молитву нашу Господеви. Господи, помилуй. О предложенных, преждеосвященных Честных Дарех Господу помолимся. Господи, помилуй. Яко да Человеколюбец Бог наш, прием я во святый пренебесный Свой жертвенник, в воню благоухания духовнаго, возниспослет нам Божественную благодать и дар Святаго Духа, помолимся. Господи, помилуй. О избавитися нам от всякия скорби, гнева и нужды, Господу помолимся. Господи, Заступи, спаси, помилуй и сохрани нас, Боже, Твоею благодатию. Господи, помилуй. Вечера всего совершенна, свята, мирна и безгрешна Господа просим. Подай, Господи. Ангела мирна, верна наставника, хранителя душ и телес наших Господа просим. Подай, Господи. Прощения грехов и прегрешений наших Господа просим. Подай, Господи. Добрых и полезных душам нашим и мира мирови Господа просим. Подай, Господи. Прочее время живота нашего в мире и покаянии скончати Господа просим. Подай, Господи. Христианския кончины живота нашего, безболезненны, непостыдны, мирны, и добраго ответа на Страшнем судищи Христове просим. Подай, Господи. Соединение веры и причастие Святаго Духа испросивше, сами себе, и друг друга, и живот наш Христу Богу предадим. Тебе, Господи. И сподоби нас, Владыко, со дерзновением, неосужденно смети призывати Тебе, Небеснаго Бога Отца, и глаголати. Отче наш, Иже еси на небесех, да святится имя Твое, да приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги наша, якоже и мы оставляем должником нашим. И не введи нас во искушение, но избави нас от лукаваго. Яко Твое царство и сила и слава, Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Мир всем. И духови твоему. Главы наша Господеви преклоним. Тебе, Господи. Благодатью, щедротами, человеколюбием единородного Сына Твоего, с Ним же благословен еси, со Пресвятым, Благим и Животворящим Твоим Духом, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Вонмем. Преждеосвященная святая святым. Един Господь Иисус Христос, во славу Бога Отца. Аминь. Вкусите и увидите, яко благ Господь, яко благ Господь, яко благ Господь. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Благословлю Господа на всякое время, выну хвала Его во устех моих. О Господе похвалится душа моя, да услышат кротцыи и возвеселятся. Возвеличите Господа со мною, вознесем имя Его вкупе. Взысках Господа, и услыша мя, и от всех скорбей моих избави мя. Приступите к Нему и просветитеся, лица ваша не постыдятся. Сей нищий воззва, и Господь услыша и, и от всех скорбей его спасе и. Ополчится ангел Господень окрест боящихся Его, избавит их. Вкусите и видите, яко благ Господь, блажен муж, иже уповает нань. Бойтеся Господа, вси святии Его, яко несть лишения боящимся Его. Богатии обнищаша и взалкаша, взыскающии же Господа не лишатся всякого блага. Приидите, чада, послушайте мене, страху Господню научу вас. Кто есть человек хотяй живот, любяй дни видети благи? Удержи язык твой от зла, и устне твои, еже не глаголати льсти. Уклонися от зла и сотвори благо, взыщи мира и пожени и. Очи Господни на праведныя, и уши Его в молитву их. Лице же Господне на творящия злая, еже потребити от земли память их. Воззваша праведнии, и Господь услыша их, и от всех скорбей их избави их. Близ Господь сокрушенных сердцем, и смиренныя духом спасет. Многи скорби праведным, и от всех их избавит я Господь. Хранит Господь вся кости их, ни едина от них сокрушится. Смерть грешников люта, и ненавидящии праведного прегрешат. Избавит Господь души раб Своих, и не прегрешат вси уповающии на Него. Во ім'я Отца і Сина, і Святого Духа. Христос посереді нас. Нині премудрий Соломон призиває своїх дітей, братів такими словами: коли ти живеш у цьому світі і видиш, що потребується твоє слово у защиту, не полінуйся, не поганьбися, не побійся виділити і сказати слово. Откривай уста твої за безгласного і для защити усіх сирот. Безумовно, тут слово проситься: і вдовиць. Откривай уста твої для правосудія і для діла бідного і нищого. Так, можуть тя бити, можуть і тебе тягати по судам. Нині такий світ обезумівший, що єсли ти не так кажеш, як пани, все, ти враг, тебе вже в тюрму треба кидати. Но одного разу прийде час, коли все одкриється і виясниться, що ето пани злочинці, а люди чесні, Божі люди, поступали по закону, потерпіли неоправдані їхні гоненія, але осталися ісповідниками за віру Христову. І так на мудрость Соломона попадає то, що вже 3000 років ведь його слова. Такий чоловік, котрий любить правду, такий муж відомий у ворот, коли сидить із старейшинами на землі. Ну, в восточній традиції не за столом, а прямо на землі. Так такий чоловік, при тому, що сей світ його буде критикувати, но тот, хто одкрив уста свої на защиту сироти і вдовиці, защитив того, кого неправильно, неправедно судять, гонять, такий чоловік має право у Бога получити то же самоє на Страшному суді. Єсли ти проявив свою милость, і Бог до тебе проявить милость. Но єсли ти був безчувственний, треба безчувственний, коли твій сусід, твій брат, твій колега страдав, його унижали, оскорбляли, судили, а гнилі газети і різличні гнилі телеканали обзивали його ворогом, а ти не сказав слово. Одного разу прийде час, коли за тебе будуть говорити, за тебе будуть обзивати і тягати в суд, і вже не найдеся точно так в твою защиту. Про то говорили многі люди і правозащитники в Європі. У середі многих людей давно виразилося питання: коли, пише один, приходили які там поліцаї до брата, ти мовчав, до кума мовчав, а твого колегу незаконно, то ти мовчав. Одного разу те прийшли, і тоже всі мовчали. Що ж зробити? Такий муж, який має смілость захистити сироту, вдовицю, захистити свою віру, захистити свою національність, свою материнську мову, захистити вообще чоловіка, котрого неправедно переслідують, є діло великого подвига. Ну, не всякий на то протягнеся. Много раз люди кажуть: а я промовчу, а може, то й так ліпше буде. Но, однако, коли тебе будуть переслідувати, так же подумають і другі, най будуть мовчати, а ти будеш страдати. І ще один сьогоднішнє чтеніє. Сьогодні Соломон не випадково каже такі слова: молися Богу, щобись найшов добродітельну жону. Казало би ся, ну почему та тема така важна? У Закарпатті у людей, наших русинов, вибор сім'ї для юноші, женитися було май великим екзаменом. І якщо тот екзамен хлопець не здав добре, то всьо життя страдав, даколи невозможно ісправити помилку. Та сама картина для дівчини. Величезна задача добре вийти замуж. Просто коли батьки толкнуть дівчинку, бо вже треба ти йти, то вже йди, то вже вийди, а вона не любить того хлопця, а йде, бо хоче, бо треба, казали, треба вийти замуж, а в результаті любві не буде. Но доста було прочекати ще один місяць. Уже приходив тот, хто сужений був. Но поспішила дівчинка і попала в руки поганого мужа. А от хто найде добродітельну жону, знай, пише Соломон, вона вище жемчугів, увірено в ній серце мужа, і вона, і сам он не останеться без прибитка. Опять, при чому той прибиток і жона добра? А виясняється, як і нині економісти подрахували, жінка, котра на роботу не йде, в три раз дорожа для сім'ї, чим та, котра ходить на роботу. І люба сім'я, де мама, де вірна жона, де молитва, там трудиться, там сіється, там печеться хліб, там шиється одежа, і всьо то розписав Соломон. Но предупреждає Соломон усіх, і хлопців, і дівчат. Много было жен добродетельных, но ти, моя жоно, превзошла усіх їх. Такий дар має чоловік, котрий з любов'ю молився Богу і Божої Матері найти добру собі жену. Но при тому каже Соломон: ти зато добре женився, що ти був осторожний, бо миловидность дівчинки, зовнішня красота її обманчива, а красота зовнішня суєтна. Но лем та жона, котра боїться Господа, достойна похвали і високої женственности. Вот які рекомендації писалися древньому народу. А ми кажемо: Господи, та нині 21 вік, ні одна школа дітей не учить тому, ні один телевізор гнилий на ту тему почти не говорить. Опустів сей світ, опустіло інформаційне поле, кроме брехні, обмана, нечисти, ніч не говорять. А могли би просто даколи сказати, зачитати ті слова Соломона, вони ведь ідуть для всіх народів, для всіх націй, для всіх релігій. Но особливо нам, православним, пам'ятаєме то самоє, з котрого сьме починали. Открывай уста твої за безгласного і для защити всіх сирот. Притч, 31 глава. Открывай уста твої для правосудія і для бідного і нищого. Бо лиш тоді, коли ти скажеш слово в защиту, Бог і тобі пошле защитника. Коли ми сьогодні захищаємо нашу церкву, коли ми організовуємо общество правозащити, коли я, фактично 45-річний проповідник, 35-річний журналіст, ну і 20-річний правозахисник, скілько на мені одбили злоби противники, і в суди тягали, і ніч у суді не доказали. Треба пам'ятати одну картину. Єсли жона обманула чоловіка і веде з ним несерйозну бесіду, даже би красива була і дуже талановита, но єсли невірна, всьо розсипається. Но то же самоє, коли приходиш у суди, єсли тебе судять, а не знають за що, не може прокурор внятно об'яснити, за що тебе судять, то ти розумієш, що перед нами то та же сама невірна жона. І красна, і демократична, і всьо на світі, но ніч не стоїть, потому що не є правосудія. Боже, благослови наших людей, котрі одкривають уста свої за безгласного і для защити вдов і сирот, для защити нашої віри, церкви, народа нашого. Бо лиш так поступая, будучи мудрими, благословенними, сочувствующими тим людям, котрі в біді, не спіша обично плескати в руки, от так їм треба, бо прийде час, за тебе такоє скажуть, і будеш горькими сльозами плакати, почому ти не найшов слова защиту. Божа Мати, благослови наших людей, котрі готуються до Пасхи. Пасха наша, Христос, котрий принісся в жертву за нас. І ми розуміємо, но щоби порозуміти висоту отого славного праздника, треба очиститися постом і молитвою, що ми робимо 40 днів, пост, молитва. Бо лиш так поступая, одкривая очі свої подвигом поста і молитви, приобретая духовний опит, ми тут, діти Божі, способні видіти мудрі слова, розуміти слова, сміло одкривати уста свої для защити і для молитви, а у вічності в'єдно із святими наслідувати Царство Божие. Аминь. Христос посреде нас. Со страхом Божиим и верою приступите. Благословлю Господа на всякое время, хвала Его в устах моих. Верую, Господи, и исповедую, яко Ты еси воистину Христос, Сын Бога Живаго, пришедый грешныя спасти, от нихже первый есмь аз. Еще верую, яко сие самое пречистое Тело Твое, и сия самая честная Кровь Твоя. Молюся убо: помилуй мя и прости ми прегрешения моя вольная и невольная, яже словом, яже делом, яже ведением и неведением, и сподоби мя неосужденно причаститися пречистых Твоих Таин, во оставление грехов и жизнь вечную. Вечери Твоея тайныя днесь, Сыне Божий, причастника приими; не бо врагом Твоим тайну повем, ни лобзания дам, яко Иуда, но яко разбойник исповедаю Тя: помяни мя, Господи, во Царствии Твоем. Да не в суд или во осуждение будет мне причащение святых Твоих Таин, Господи, но во исцеление души и тела. Аминь. Тело Христово приимите, Источника безсмертнаго вкусите. Тіло Христово примите, Христово примите. Тіло Христово Христову примитым. И источника бессмертного, источника бессмертного вкуситым. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Спаси, Боже, люди Твоя и благослови достояние Твое. Хлеб небесный и чашу жизни вкусите и видите, яко благ Господь. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Всегда, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Да исполнятся уста наша хваление Твоего, хваление Твоего, Твоего, Господи, яко да поем славу Твою. Яко сподобил Есе, яко сподобил Есе, сподобил Есе нас причаститися святым Твоим, божественным, бессмертным и животворящим, животворящим тайнам, соблюди нас во Твоей святыне. Весь день поучатися правде Твоей. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Прости приимше Божественных, святых, безсмертных, небесных, животворящих, страшных Христовых Таин, достойно благодарим Господа. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй и сохрани нас, Боже, Твоею благодатию. Господи, помилуй. Вечера всего совершенна, свята, мирна и безгрешна испросивше, сами себе и друг друга, и живот наш Христу Богу предадим. Тебе, Господи. Яко Ты еси освящение наше, и Тебе славу возсылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. С миром изыдем. О имени Господни. Господу помолимся. Господи, помилуй. Владыко Вседержителю, Иже всю тварь премудростию соделавый, и неизреченным Твоим промыслом, многою благостию введый нас во пречестныя дни сия, во очищение душам и телесем, воздержанию страстем, надежде воскресения, 40 деньми скрижали вручивый, богоначертанная письмена, угоднику Твоему Моисееви, даждь нам, Блаже, подвигом добрым подвизатися, течение поста совершити, веру нераздельну соблюсти, главы невидимых змиев сокрушити, победителем же греха явитися, и неосужденно достигнути поклонитися Святому Воскресению. Яко благословися и прославися пречестное и великолепое имя Твое, Отца. Благословение Господне на вас, Того благодатию и человеколюбием, всегда, ныне и присно и во веки веков. Слава Тебе, Христе Боже, упование наше, слава Тебе. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Высокопреосвященнейший Владыко, благослови. Христос, истинный Бог наш, молитвами Пречистыя Своея Матере, святых апостол, преподобных и богоносных отец наших, силою Честнаго Животворящего Креста Твоего, святых равноапостольных Мефодия и Кирилла, учителей словенских, иже во святых отца нашего Григория Двоеслова, папы Римского, и святаго преподобного Якова, епископа, исповедника, егоже и память празднуем, святых праведных Богоотец Иоакима и Анны и всех святых, спасет нас, яко Благ и Человеколюбец. Благословен Бог наш, ныне и присно и во веки веков. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас.